Kecek tadi ka den mah, anyo ka mancukia tahu, ka mangguntiang tahu. Abih lalok tagang-tagang, alasan malalok anak nan baduo tu, ko nan ketek ko ado nan macik. Adonyo nan nak pitinyo dah. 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 Dak iko nan dah tolong lalok-lalok tagang dari angek balangkang lalok basalimuik nan bautak, sialah doh. Itu dah malalok anak tu, ah. Malalok anak, anak dah main ape di situ, ah. Lalok anak, lalok anak, anak main ape, apak nan lalok. Intinyo mangadu tadi dari kasuik nomor duo tu. Jan mangecek lai, ciek magian ape kalau yang baduo tu pandainyo. Ko nan ketek nan baguliang-guliang, ko ado nan mangasuah. Tahu ado nan mangguntiang. Ado lo nan mancukia. Sado den mamati, nah den dek eh, piti den lo mancari. Yo, beko lah, lalok anak beko nan tolong ko. Dak bisa beko kini, kako anak tu kan dak do manangih lo, nak. Anak lah gaek do, bakasuah je lai. Ini mangadu nyo tadi, kako karajo dek lu. Jan banyak carito. Eh, den kecek, nak. Urang jantan ko iyo banyak model tu. Kalau lah nampak bini bapiti, nyo silengah paka silai. Dak muo tahu dari ma tibo piti nan tantu dek nyo. Oh, bini den lah pandai nyari piti mah. Manga sado ka dipikian tu jantan tu lai tau samo judah. Sanang bana ati mah itu cek den. Ndak buliah sanang, Wak. Dia lalok sabanta. Urang kayo je ndak ado nan lalok-lalok doh. Urang miskin ndak tahu diuntuang pakai acara lalok-lalok lo. Lah, kan. Sudah. Tak do, sudah, dia nak selesai, nak do, dia nak selesai, cek lah. Ndak tahu, ndak cukia sampai sudah tu, goreng sudah tu. Bagian karajo lah do, den bagian live, bagian cari pembeli den urang ah. Kalau ndak live, den nak ka dibali urang do. Kok udah jo live, belum tahu dibali urang ni tau. Mungkui sa? Nah, mungkui den. Kan den mungkui rumah. Mungkui alai. Kalau nak mulai disuruh mungkui angkek kaki, bawa baju dah ka rumah amak dah. Nah. Kau kan ada kekok kah? Asasen ko. Cek je lah, dah. Lalok sabanta. 5 minik, salah dapek. Kamari salah je ko. Kamari salah je ko den.